Ang pagpalangga kag pag-ulikid ni Governor Cadiao sa tagsa ka Antiqueño, ilabi na gid sa mga kamal-aman, ang isara sa mga tikang kang anang administrasyon, agud mapasiguro nga ang tagsa ka kamal-aman makabenepisyo paagi sa mga programa kang gobyerno, ilabi run gid ang Kabalaka Program. Mayad nga adlaw, Gob. Ako si Tesalonica Blancia, nga taga-Sinundolan, San Remigio. Salamat gid nga nakilala ta ikaw. Nga kauna, kang gamay ka pa, ginadara kaw kay tatay mo. Panaw gani sanda, isala na ikaw sa balay. Ako nagapakaun kanimo. Amo ra nga ginapasalamatan ko gid kadya, Gob, ang pagbalus mo kanakun. Salamat gid, Ginuo, sa pensyon nga ginatugro mo kag sa birthday ko nga to, ginadumdum mo man ako. Salamat man sa Kabalaka. Salamat gid, Gob, nakilala ta ikaw. Ikaw ang gobernador nga nagasal-i kay tatay mo. Gani, kadya nga aga, nagapasalamat gid ako kanimo sa pagkilala mo kanakun. Nga nakasapupo man ako kauna kanimo kang gamay ka pa. Ginabakal ko kang pagkaun ko, hay wara run takun ti obra. Amo lang ra akun ginabakal ka dapli ko, pagkaun ko. Hay wara run takun ti ginasarigan. Ako lang sara. Salamat gid. Kang mga bugay nga ginatugro mo kanakun, salamat gid. Palangga mo gid kami rugya nga mga mal-am. Ang tuduk gid nga halimbawa ka sangka lider nga matuod nga Antiqueño para sa matuod nga progreso. Bricks Ustan, PIO Antique.